Waama digge beetote hoogat Kaf Televizhiine ade dabbachinaot. Kaf Televizhiinoche gooro beda haneenaon yecha giddet. Haneenaon yabibe Tsiyoon Taaddel yagogeddemtaane noona tokkittosh yageemmocho ooge no atallone. And sheqqoona kotet haneenawan no beshammona. Asidech showon dawiyona gochi qeechochi yeyona yeettinon diciyoch waanjeet hinnona shuune beemo gettete. Qaabe abgime Itophiye macceenaochi woraafe goye beero, woraafe goye phire institutona Boongi goye phire daggiyo ibaare i Canni dubbiyocha gochi qeechinao budoch asidech showon dawiyona boono gawaatit daacho qayete. Amaaneel Haylich daakko beete. Woraafe goye instituto asidet showo dewi beet irtoon biishoch qiice bibe mochetiitona kaachet shaashe gochi qeechinao budoch giit shuune bekkiyo daachecho tune qayyoch bedon qaaba biggime Itophiye macceenaochi woraafe goye phire institute inde daayirektereno doono Amaanuweel Biriiton. Showee tiqqe daqqoona asidet showoona miixeet kitaamitenaoche indittinona no woraafo danehe it woraafe goye beere hille wulleenona hallee gaannona showee gatte wulleeno doono Wubishet Zennebi. Irtoon biishoch barbare dego immech kudinaona waanjeeta shuune beete iton Boongi goye phire daggiye inde daayirektereno doono Asiraat Alemaayi. Kaf guudoch Can, Bench Shakoona Shekki guudo Andiraachi dubbiyenaocha kaachet gochi qeechinao budoch asidech showon dawiye shuune bekkiyo daachecho tunon gettiton. Herechoona kottet maayo shakkiyani machet showon wochiye ye shuunoona gaawe gawaato bekkete it shuune bekkiyoch boono budo kaachet gochi qeechinaoche qoyito immitinao. Bare gochi qeechinaocho eb mallo gabinona shaggemmoch ech Tabshoch beshiireta immiyo, tabshabshoch beshiireta immiyo. Hinara shawon. Baramo ya mollatachaallon. Ebich noorona shuunet shuuno, maxaxxanet, noorona gochat yaro. Wetta wonne noni hochomon, cikki shookkat shoohon. Beegga qana, shookkat goyochen ande biich itto cinni tochena, maadabara allo amallo shookkat goyonni, asidammittanon, aallihon, gibaaton no xaqqame gaata, mirx yaron no xaqqame gaata. Wuxetaam hono geto qaabiyo. Biirin ba andoona daggafitto getene ebom shuunon qaxxalile no shuuniyoch oogaton echa hoone getone. Ande ebom otonon aaf no xaqqame beeto. Ebom otonon aaf no xaqqame beeto. An xiqimo ando no aafon beqqannoone. Geddi shuunatonon beqqannoone. Ande biirin ba eechiri no to jinena ando daakkiri no shuuniyochi shalli goota abbeete geto. Goye ministeeroche showe iiwittine qoppecho ebommono bare qoodech kudinao danetet. Xallee dubbiyo Oddi katamocha gofo kottichan shuuno neexat Kafi taatittine maashuron ubbiyonna ibaare biito ceemmoch dubbiye qoce mikire kexo echete. Dubbiye daggosh beet qocona kiine xaa'enaon gogoona uumiyo qaawihe getona Xallee dubbiye ndeeqeejjech doono Attirse Shataachi shalgichitone. Daakke sheqqoch Antene Fiqaadi. Xallee dubbiyo meetikiinona qoce xaa'enaon yechito bi tunoche titun Kafi taatittine maashure gofo natnaoy aaf Xallee dubbiyoch bi kotto shalgeha. Tunaban eb gofo shuuneta tooci gaaco immemmone bi gettet goorona tooci qayo gettet. Kafechochi qocoona kiine bekke daggiyo beetonamoch gaba maashure gofo kottono mikkire gechi kicechino gettono. Gofo hin dubbiyoch bi kotte be goora timo tunet moyo Kafi Kafechochi taatittine shafro we, taatittine kiinon bekkimme hinnona, taatenao taatittinechi kiinon, arone shet qaaphon, hinich kotiyoona, waammi shiijjeroch tunawa, halla andi beeti shiijjeroch gaaccimme hinnona bekkibe getananen mashuro bi kotteto. Bine no mona and taatittinechi shafron, ሥርወ መንግሥት gette beet moona maarana. Andi hin Kafechi taatittino keejje taatittinone besheto. Batti batticho manjichone. Aroch dabbito maattechone, ciireto minjechone. Andin gofoon itte shicina get gaata keejja shuutone. Keejja shuute mashuurone, kaama wotteto manji taateechi dhaaoon bekkim hinnoona. Ebiichan damba kaama wotte ine bi shuuneto. Ebi damba shaaqirafoch manji taateenaochi taatittine dhaao boono moogo aroch beeto tunoon bekkihe. Ebuhan wotta dugulla ebuhan bekke beeto maatteenaochi taatittine dhaaoon bekkihe gurguppi dhuggoch yiga gette bet dhaaoch boonech taatittine dhaao boono moogo beeton. Ande won gubba bekke beeto minje taateenaochi taatittine dhaao boono moogo taatittine dhaao shaaddu uudie. And beete boonochi gafe dhaao quye igetana nebi beeto ande ammando aroch. Aroche boono moogo shosha aarash mitte taateenao duukkete dhaaoon bekkim hinnoona. Ebin, ebi kiinoon bekkimminoona. Ebaroone eshet qaaphoon wotta hinish kotiyoona, ubbe kafechochi amittinon bete taatittinone she ibet kiinoon otnaba qaaphoon bekkimminoona. Hinich mashuuro bi gofebe mishalligoon timotunita gofeetona. Gofo ubbe kafechochone it qoce mikkire kechi qicechino. Bi gabeetoommona gofo tooci gaaco bi imma hawottoon ubbichi ibaariyoona shuuniyommone geta timoocha shallige yechono biritono. Gofo ubbe kafechochi kiinoon, kafi kiinoon bekkim gofoani xalle dubbiyechotonoon. Timootuneto kafechi taatittine kiinoone eshet moon bekkibe bet shalligoonaani. Ebicheti igetana ubbe kafi shiishoon kafechon ciinnimmo koniyonna, dega hin mashuro qanniemmo neem shalligoona neegetona. Ebich bi kotte be goorona, bi kotteto guude qoce boyye mikkire kechi shalligoona, guude taatona, hin guude raggo bet ubbe dubbiyechi degona, hin guudoy maach bet kafechi shiisho ubbichi degona shuuniemmo neem timoonane. Hin gofo kotteto. Shuunoch qaa bet gijjon dega shuunoch eemmone bet timoona bi kottetana. Illa daggi beddi i men guudo immit dego ciimmona. Bare dubbiyo, bare shiisho bimmi bede degon bi daggi qayona. Ande bi eche bich shuuno neexe echete. Abirto ubbe abon tibe yagitone ichi. Shuuneta biito cimmo gaata maccocho meetkaatona gaaco hakkimo tunoono getitono. Ufon deggito aallona shuuno needhete. Tuna bangin illa nati natona, yemene shadde baaron yeshi igetana. Hin moogocho yemmona bi irteto moch ti jay baate betona. Shuunoch gimi qayona. Gijje aallona shuunet kontraktero bi shuunet shuunon nechi hammite. Andi teshibciinna betomon shuuno ebich needhe i bi duppet innone beeto. Ebineella beeti irto. Bito gaata wodde gaacechon. Turisto waa beqqi i geti gaata turistona waa bet gamiyo no kitamito ichotna bano guudoich ooge gaacona. Halla shuuno shuune i bito gaata aroch bet kiinon bekkim, koriya bedde mo kore i. Kot beddim qaapho kote i. Bito gaata andilla wodde moyo no kiinona beteley, no kafechochi kiinona yeshe i wodde koret moyo allo. Wodde no shijjeroch kamo no beshe mono ne no immi koret moyo woddo bekkebeto allona. Bibe mo gaatonna kote igetena ebin dhiishona no shijjero ciinre shemmere bi doyemoch tuni bet mo allone. Ebicheti ina hin mashuro bi cito gaata kitamitoich no gudoich bimmem gaaco beshe i no kiinon quyona no shijjeroch beshiyona bimmem gaaco ebine geta getteemmotonone. Waam shijjerona echecho non. Non echihe. Xalle dubbe inde qeejjishino boo qooduna dubbiyoch mashure gofo kotteto genje goron haddito biitunata toocoochi shakkiyocha biit irtena ono birituna. Xalloch mashuro hagoch no kotteti hinno bete yagite. Illa no kotta be gora aro babet shalligona, bulliyonna shalligo kichenane ebe gofon no kotteto. Bulliyonna Kafa beto, Canni beto, Geesha beto, Xalloch beto, Addi beto, bara beto, halla noochi gudoyi maachi beeti kafecho beddaha. Shalligoo waaxxayetenane bi hakketo, bi kotteto. Ebigeto, no dirshoon kechem noone, no heenoon kechem noone. Xalle dubbiyo biichi heenoon kechemmone noocho dirshoona icheti. No heeno beete Kafa beet ashenaon ibarita, no shiishoon ibarita hakkemmone ibeeti shalligoo yeshenane bi kotteto. Tune baani andi bedda beeti hinnoona illa gooroo genjee womona ikkikke kitaami toocho nochocho mashuro qaawi he haggi beet kuxinao beetete. Bahari no hammi beet no beetete. Ebio gonde mooto noone, gaawe tone. Tuna baani wotta hin kafechochi bullichi bahari wotte bi bahari beet xaaoni anogete gaata, ebi kexo kejje shuutona shuune beetone, yaw, biheerenaon, aafi noochi oogenaon, minjenaon, maatenaon, manjenaon, nasareto tuni tonane, bichi kejje shuuto, qannito, ebi kejje shuutenaona shuune beeti kexo, bi kechito ga, bi qannito ga, ooge gaacone no danesho. Turiste medaresho beddanosh tunemo ane no kotteto. Illa goori gooroch beeti iiqqe shappoona deggimi kuxinao waane waa beeti mooyo kuphe bi hammi qayona. Aroe barito no, ebi dunde tomos no i hati abeto na toch ikka kallo bi tunet qoodos. Ikke irito ata barito aroone. Goori gooroona amo kowane woy bedde, abichi ebi gofon qannaibon, ame daqqoch beete, i beet qoppeno woddi hamaachete, doyyaachete. Baaro waa katinnim goorochie no desh beet, Xallooch beet, no tunebon, bare waa beet no deg bede kuxo, shurare beeto. Dubbe daggoch beet qocona kiine xaa'enaon, gogona umiyo qaawummo tunoono getsono. Ebi goofo qanniqqi kechi qayoona, yaw, kotteti shuuno bi qaawet daqqooch toonone, yaw, goori goorona bi yagocheti duubeni bo abeeto ibeeti mooyina'one tawan beeto, arobas tuniyaano mon, ebo mo shalligoona gogeresh aspaalte qaxxooche wee shosha maaci gime gommin, gogeno shuunem shuunena'on beddaaha, wodda kaallo shalligee daqqoona mashaamiyon. Woddi hambe geti gaata 3 kiilomeetirooche, 4 kiilomeetirooye beshaanone, yame tiqqi ebi moogooch hame gommo. Ebi moogooch hame gommo, noochi baahiloona yaw, no mashqaroon baara beeto, yooyo bitu nooche kottiqqi. Woddooto shuari mommon, baatoonane kecha no hamma beeto, dengoonane no hamma beeto, maache, nallefe busho, geeno, ebi mooge baale beetone. Taariko, boono taariko, boono beeggeemmone. Neger gin, gommo isho immona qannito bisine qayona. Ebi qamine shuunen kocit kattoona no dege ishune qayona biqellich gette tommo genno, indeena'o, hamo hakkaane bushiisheena'o, dagge deshee boono eche beeto. Ebi noona kichano shuunemmo gaata, Kafa beeti xallooch beeti moogon aaf kicho hakkiyon, mashuuron aaf kicho hakkiyon, i beeti mooyone tawaana beeto. Kafi guudo Gawaati dubbiye genno nallefoona gurmaashe mooshe koore kexo maacheena'on ubbe kaattoona bechoona gaachecho tune qanna kupphe gawaaton bekkii bi beemon aarichite. Dubbiyooch diiddaroona koceet genneena'o daggooche ikkikkeena'o boono shuunoona daachecho boono tuno gettete. Addaamu Isheet shakkit haanooch Belaachew Belay. Dubbiye genno nallefoona gurmaashe koore kechi wuleenoona dubbiye hille qeejech genne Amsaale Nigaati dubbiye daqqoona maggoona katamooch beeti genneena'on digeno yechiyooche kotti diiddaroona kociyoona daachech shuuno gabaati beeto tunon gettitona. Koore kechi wuleeno bo biriyoona genneena'ochi qoppoona rette qocoon umiyooch konjoyima shuunee beete getona, ebin timo tuniyoona barbare shuune gatteena'ona kociyoona, shuunooch giijo hakkeete itona. Genne Amsaal dabbiyoona gijje shiijjoona aangiyoona, daadde beche shuunoona, baakke shiijjoona bare umiye shuuneena'ona, genneena'on ikkittinoona kocita shuunooch giiteete getona, ebicho koore kechi tomooch daakka taatechoona taatecho tuniyaan kocina'ochi iibaariyo oogetona itona. Kafi Televizhiino boono shuune xaawooch bedda hamoona yibbaatit Mashamaalli xuggoona Qondi katame Kitaamte xuggooch diiddaroona kocee gijje aangiyoona maachi shiijjooch giit genneena'o, taato kociyoona boonoshin shuunooch bi giija wodde gaacon boono danon gettichi. Ando boonoshoch beet wodde gatteena'ona bariyeena'onon aangi kemoona gaaco danoyich quyaa beeton itet. Diiddare naayo tunet genneena'o daakkoona boono daachittinoyich gatte qoppechina'och degoona dabbo ooge qoodechone getona. Ebin shaahe dego gubbicho kupphe dabbiye mocho echetet. No aadooch qoyiton immit genni diiddare naayina'o ubba ebi malloon imoona genneena'ochi ikonomi, iibaariyoona politike gaachittine wuroon qoyi taatooch galletechi bare genneena'o shuunalloon kote ashkisho baach ciinoye taato mashaamit gaawe malloon gaachoona diiddaroona koce shuunooch gimo qaawihe itet. Ciirocha Gabaat dubbiye genno nallefoona gurmaashe mooshe koore kechi wuleenoona dubbiye hille qeejech genne Amsaal Nigaat kenaameche bishiye goorooch yaape qoodoona showe doonjitinoona yeshe beshbeshe bekke beet irteena'on beqim kutina'ona konjoy maatate mooch echetone getona. Xaawooche haanon qanna shakkito no shuunaayo Addaamu Isheetine. Bare haanooch no beshemona, Gimbi dubbiyo Shomba Kicibina Yertaachiti xuggeena'ocha qaawe teephe shooho kottete. Dubbiyooch Shomba Kicib xuggoocha 25 hektaare showon qaawe teephoona qeerooch ebommono 57.5 hektaare showon wotta daadde bechina'on umiyooch daakkoona koceet gurmaasheena'ona umem teephooch 5.5 hektaare showon qannite itone. Xugge goye koore kechi wulleeno genne Tarrafech Wodaaji daakkoona and goorooch 1.5 hektaare showooch teephe yaro shooketo tuno biriyoona barbare kuxina'ona yecheet goye showeena'o umme mocho shuunee beete itone. Dabbim shuunooch dubbiyoona qaawim shiiche qanno gimon malletechi showe tiqqe daqqoona teephe yeyoona yeetinon deewooch yechet yaamon toociyooch beqim kuxo konjo immi shuuno qaawihe itinota xuggoon deggii beet yaabechino doono Mesaay Mangashine. Shaahe hinnoona Yertaachiti xuggo qaawe teephe umiyoona 14 hektaare showooch koceet gurmaasheena'ona goochi qeechina'ochi budon gaachoona shuuraaro giibe beemono xugge goye koore kechi wulleeno doono Mengistu Mashaashi biriitone. Haano dubbe taate dane mooshe koore kechichone. Benchi Shakke guudooch dubbiyooch beddaha beet taate shuune yaabechina'o qoppe xooboon Miizaan Amaan katamoocha giite. Ebi xooboon yaabet woraafe taateende ceekkech doono Tsaggaaye Maami biriitoocha qoppo goore mooshon xeephiyoona andire wulittinon hallooch deggimone itone. Macce echon digenoona wochooch shallige ikkittinon halloona dabbi mocho gaachecho tuniyooche itone. Qoppe xoobo yaabechon kupphe gawaatecho tuniyo qaawiyaani gommooche neechoona wochi kociyooch tuno doono Tsaggaaye biriitone. Beshitoona yaabechon maccon gaachecho tuniyooch hakkim shalligon yeshoona paarti naayina waane quyeem gallaame shuuriyecho tuniyooch deggimone itone. Ebi xooboon daqqi daqqoona desh bedda hakkim diyeemo tunon Benchi Shakke guude taate dane moosho kichit qiho mallete. Ogatina shuuchet Kafi Televizhiin ade dabbechina'ot. Hanaachiche chano giddet haanina'on ittosh dabbi beyaagitina'on shaahiyet. Haanina'on giddiyoona Tsion Taddel yabo geddet. Echeno ade qannayina'on ittosh dabbe mocha tallit.